Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm bơyan phet pơgong ŭnh 'lơ̆ng rŏ, đei bơngai ngăl chơchă tơdrong hiôk chơt lăm dôm lu hơnŭng tơmam, lăm tơdrong sŏng sa dah mơ̆ng ƀai preh brŏ hơri ư-ang kơ Nôel, na dôm lu tơmam re hiôk noh kư̆m đei pơm kơ jơhngơ̆m lu bơ̆n rơhông dêh tơpă. Rŏ lăng, tơdrong lu bơ̆n tam mă tôm mah, noh lu bơ̆n ưh kơ tam mă lui ngeh kơ lăm teh đak ưh kơ đei hơđơ̆ng 'nâu, na oei đei anih hơđơ̆ng kơjăp wă gơnang kơ'nơ̆p. Na lăm tơdrong arih ưh pă băt pơm thoi yơ 'nâu, oei đei Tơ'ngla wei lăng lu bơ̆n hăm tơdrong 'mêm ưh kơ đei layơ tơplih. Năr 'nâu, năr mă 23 khei 12, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Brian Simon, kơ̆l ƀai Nơ̆r pơkă gah tơdrong hiôk hian. Đơ̆ng sơnăm ki sơ̆, đei minh 'nu ƀok kră iĕm dim 'lơ̆ng tơpăt, sư juăt kơ pơm ƀĕng keo. Sư 'maih wă pơm ƀĕng keo ăn kơ lu bơngai hơ'lơ̆p. Đei minh bơyan Nôel noh sơ̆, sư 'maih pơm ƀĕng keo phara wă kơ phara gah tơdrong hơ'mon. Noh jơ̆ tơdrong hơ'mon gah Yang Yêsu. Bơngai juăt kơ pơm ƀĕng keo noh pơm blŭng a hăm ƀĕng keo kok 'lơ̆ng rơgoh, arăng nhen thoi tơmo. Tơmam kok tơƀôh kơ tơdrong 'lơ̆ng rơgoh, thoi kơ Yang Yêsu ưh kơ đei tơdrong yoch. Na gah ƀĕng keo pơm arăng wă tơƀlŏk kơ lu bơ̆n Kră Yang jơ̆ anih kơ'nơ̆p kơjăp, nhen thoi tơmo kŭk tih kơjăp. Na buăl hăm ƀôh ƀĕng keo thoi yơ ưh? Trŏ bơih, thoi kơ chư J, chư blŭng a lăm anăn Yang Yêsu, na kư̆m thoi kơ 'long jra lu bơngai wei triu iĕm dim. Ƀơ̆t 'long jra đŏng noh đei yua wă dui triu wơl jrok brŏk. Na gah tơpăt noh wă blah lu sem bri năm sa kon triu. Yang Yêsu kư̆m thoi noh, Sư pôk tơiung pơwei lu bơ̆n hiôk 'lơ̆ng. Tuch luch, bơngai pơm ƀĕng keo chơ̆ pêng trong đak ƀreo wă tơƀlŏk kơ lu bơ̆n dôm lu rơka păng pham Yang Yêsu lĕch ro tơ kơpal 'long pơglang, yua kơ tơdrong yoch lu bơ̆n, wă kơ lu bơ̆n arih lăm tơdrong hiôk hian hăm Ƀok Kei-Dei khŏm khŏm. Na jơ̆ thoi noh, tơdrong hơ'mon gah ƀĕng keo ưh kơ pơma hơdrô̆ kơ ƀĕng keo đĕch, mă pơma gah tơdrong 'mêm păng pŭ iŏk tih đơ̆ng Yang Yêsu, Ƀok dŏng pơklaih ăn kơ rim 'nu lu bơ̆n, păng kư̆m tơƀlŏk kơ lu bơ̆n gah tơdrong hiôk hian tơpă. Hiôk hian mơ̆ng jơ̆ juăt kơ tơ̆ng nơ̆r noh, mă kư̆m khei kơ đei. Lu bơ̆n rơhing kơ hiôk hian lăm tơdrong arih, dôm lu tơdrong pơgơ̆p, lăm tơdrong bơ̆ jang, lăm jơhngơ̆m pran, kư̆m đei truh tơ tơdrong arih lu bơ̆n đei hlôi mơn. Mă lei, ưh kơ đei layơ kư̆m đei thoi noh, chăl arih đei tơsŭl tơwŏk, ưh kơ hơđơ̆ng păng gleh lap. Mă đei thoi noh, kơplah năm tơ nơ̆r Kră Yang, lăm Hơri Sô chăl 85, tơƀlŏk kơ lu bơ̆n Ƀok Kei-Dei oei pơwei gah tơdrong hiôk hian đơ̆ng Sư. Bơngai chih tơƀlŏk lơ wơ̆t Kră Yang oei kơ jô̆ yo păng pơklaih kon pơlei Israel noh sơ̆. Ơ Kră Yang, Ih mơnat ăn bơih tơdrong 'lơ̆ng kơ dêh char Ih, Ih chông adrĕch Yakôp đêl pơm bơnă wih brŏk. Ih mơnat ăn bơih kon pơlei Ih đêl pơm kơnê̆ păng klŭp lê̆ đĭ dôm yoch glăi lu sư. Hơri Sô chăl 85, trong 1 păng trong 2. Na lu bơngai mơ̆ng wă kơ băt năr 'nâu, Kră Yang pơma khan tơdrong kiơ? Păng tơdrong đơ̆ng Sư noh jơ̆ nơ̆r tơtă gah tơdrong hiôk hian, tơdrong mơsêh mơyang păng tơƀôh đơ̆ng Sư oei pơchrang hơdah, ư-ang kơ Kră Yang krôp gom bơngai lui kơ Sư. Hơri Sô chăl 85, trong 10. Kơplah noh, jơhngơ̆m 'mêm mơnat păng tơdrong 'lơ̆ng tơpăt gô jing hơdai. Tơdrong 'lơ̆ng tơpăt gô tơlang, na tơdrong 'lơ̆ng tơpăt gô pơchrang hơdah nhen thoi măt 'năr. Ƀok Kei-Dei gô ăn kơ bơngai lui kơ Sư tơdrong 'lơ̆ng tơpăt, tơdrong tơpăt 'lơ̆ng gô năm adrol ƀơ̆t anăp Sư, gô pơm ăn trong kơ jơ̆ng Sư rok. Hơri Sô chăl 85, trong 13. Đơ̆ng năr blŭng a, Ƀok Kei-Dei đei pơkă gô iŏk dơ̆ng tơdrong hiôk hian đêl hiong bơih đơ̆ng kon bơngai. Yang Yêsu jơ̆ tơm kơ anăn Kră Yang hiôk hian. Yang Yêsu jur ba ăn tơdrong hiôk hian mă lu bơ̆n ưh kơ đei gơh pơm kơdih. Noh jơ̆ hiôk hian tơpă. Tơdrong hiôk hian noh kon bơngai ưh kơ đei kơdih păng kư̆m ưh kơ gơh tơgar iŏk. Tơdrong hơmon kơ Nôel jơ̆ nơ̆r roi tơbăt 'lơ̆ng dêh gah tơdrong hiôk hian mă lu bơ̆n ling lang kơ rơhing, đei ăn kơ rim 'nu kon bơngai. Nhen thoi linh jang 'lơ̆ng đei roi tơbăt lăm măng Nôel blŭng a: Ư-ang kơ Ƀok Kei-Dei mă oei tơ plĕnh ti, Sư wă ăn hiôk hian kơ lu bơngai mă Sư lăp đon tơ ala teh âu. Luka chăl 2, trong 14. Bơyan Nôel 'nâu, hơpơi kơ bôl đei hlôi mơn đei tơdrong hiôk hian noh đei ƀĕnh kơ lăm jơhngơ̆m, jơ̆ tơdrong hiôk hian đơ̆ng Yang Yêsu đĕch ăn. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang mă 'mêm, jơ̆ tơm kơ tơdrong hiôk hian. Kră Yang ơi, kơplah jơhngơ̆m kon ngĭl ngŭl, yua kơ dôm lu tơdrong ưh kơ hơđơ̆ng jŭm dăr lăm teh đak păng lăm jơhngơ̆m kon. Apinh Kră Yang mơnat păng tơgŭm kon chĕp kơjăp tơdrong hiôk hian tơpă đơ̆ng Ih. Kơplah kon gleh lap, yua kơ adrin hŏk pơhrăm lui gơnang kơ Tơ'ngla chĕp tơdrong arih kon. Păng lăm bơyan Nôel 'nâu, apinh ăn kơ kon jing bơngai ba ăn tơdrong hiôk hian đơ̆ng Ih ăn kơ lu bơngai jŭm dăr kơ kon. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, bơyan Nôel sơnăm 'nâu rŏ lăng bôl tam mă đei tôm tơdrong thoi kơdih wă. Mă tơpă, bôl đei sơng iŏk tơmam gĭt hloh, noh jơ̆ Yang Yêsu. Sư jơ̆ Tơ'ngla jur tơ teh đak tơƀĕnh tơdrong hiôk hian ăn kơ jơhngơ̆m kon bơngai. Bôl ưh kơ đei chă ƀôh tơdrong hiôk hian tơpă mă tơ anih ayơ lăm chăl arih 'nâu, 'nguaih kơ tơpang ti Yang Yêsu. Hơpơi kơ bôl đei krôp gom hăm tơdrong hiôk hian noh, hăm nơ̆r tơtă ưh kơ đei layơ tơplih đơ̆ng Kră Yang: Inh ăn tơdrong hiôk hian ăn kơ lu iĕm. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Bôl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnat kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hơla ƀai chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ bôl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm bôl.